Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа, Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа аоперативтә информациа анагӡараан дааныркылеит 1974 шықәса рзы ииз Цыцба Иура Георги-иԥа. Зыӡбахә ҳәо атәылауаҩ инхарҭа ҭыԥ аимдараан, аҩны аҩбатәи аихагылаҟны иԥшаан, илганы абџьар-џьаԥҳаны, асистема Калашников иаҵанакуа 7,62-тәи миллиметр змоу акалибр автомати, иара убри акалибр змоу апатронақәеи, арҭҟәацга зҭыз агранатақәа ФК-и РПГ-и жәыфбеи. Аекспертцәа ишьақәдыргылеит абџьар-џьаԥҳаны ртехникатә ҭагылазаашьа шыбзиоу, ахҭырҟьаразы ишеибагоу. Изакәанымкәа абџьар ҵәахны ахьимаз анаҩсгьы Цыцба иҵакыра дгьыл аҟны заарыхра ыҟам аҵиаақәа иааӡон. Иура Цыцба иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷи актәи ахәҭа 210-тәи ахәҭаҷи рыла ашьаус хацыркуп. Ахархәаразы ирхианы иҟаз арҩашьыгатә маҭәашьар идбалан Аҟәа инхоз 1991 шықәса рзы ииз Аршба Асҭамыр Асҭамыр-иԥа. Арҩашьыга зҭаз амедицинатә гәыр иаанкылаз анаԥшцәа иалархәны имҩаԥгаз аимдараан ихала амилициа аусзуҩцәа ириҭеит. Асҭамыр Аршба иганахьала аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҭҵаара аҟәша аусзуҩцәа ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 215-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит, иара аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Гәдоуҭа араион Дәрыԥшь ақыҭан инхоз, 1990 шықәса рзы ииз Гәыбаз Ахра Џьон-иԥа идырԥхьаӡалоит изакәанымкәа ахымцабџьар амазаара, аныҟәгара, аҟаҵара, мамзаргьы аиҭашьақәыргылара. Ари атәылауаҩ Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭа аусзуҩцәа идырбалеит ахҭырҟьаразы иеибагоз атапанча, атравматика аҟынтәи еибашьыганы иҟаҵаз. Атәылауаҩ Гәыбаз иганахьала Гәдоуҭа араион аҭҵаара аҟәша ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷи актәи ахәҭа 218-тәи ахәҭаҷи рыла ашьаус хацнаркит, иара аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа аус здырулаз информациа иабзоураны аҳазылхра-гәаҭаратә ҳәаахьчаратә ҭыԥ Ԥсоу данахыс аамышьҭахь даанкылан Гәдоуҭа араион Дәрыԥшь ақыҭан инхо 1971 шықәса рзы ииз Нарушвили Џьамбул Напа-иԥа. Џьамбул Нарушвили имашьынаҟны амилициа аусзуҩцәа иааиԥшааны илыргеит арҩашьыгатә маҭәашьар метадон. Иазыцҵаз автотранспорт аимдараан иԥшаан даҽа аилаҳәарагьы, аиԥш зеиԥшыз амаҭәашьар згәылаз. Атәылауаҩ Нарушвили дырбаандаҩуп. Иара изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара, амазаара, алагаҩагара, Аԥсныҟа изакәанымкәа аҭагалара идырԥхьаӡалоит. Ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 215-тәи, актәи ахәҭа 214-тәи ахәҭаҷ актәи азгәаҭеи рыла атәылауаҩ Нарушвили иганахьала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра алинеитә усбарҭа атранспорт аҟны.